Wie wonen en eene Tiet, wan Dinja eefach sea drock sent. Menschen sent drock, endoont aus wie em Nuaden sent, ooda em Sieden, ooda irjentwua doatweschen, wie sent aule sea drock un onse Jedanken sent soo vebungen met aule Sorten Dinja, daut wie haben eenjemol meist nich Tiet fa Menschen, wie haben meist nich Tiet om aules to erreichen, waut wie erreichen wellen, un dan fält ons eenjemol bloos eefach sea väl Weisheit. Ekj selfst finj mie en dee Städ, wua ekj mott Entscheidungen moaken, wua ekj mie nich bie trajcht finj. Un en soone Tiet, daut fält mie eefach Methelp, mie fält Weisheit, un ekj räd met aundre Menschen, un ekj saj: "Waut jleefst du?" un soo wieda. Oba doano mott ekj de Entscheidunk moaken, dan fält mie wada mea Weisheit. Un ekj hab dise latste Wäakj väl Troost jefungen en Psalm 25, wua daut sajcht: "Herr, wies mie diene Wäaj, un wan diene Stäajen sent, leid mie opp diene Woarheit un belia mie. Wiels du best de Gott, dee mie halpt, un ekj räakjen aule Dach met die." Soo, un hia sajcht de Psalmist David: "Herr, wies mie diene Wäaj." Daut haundelt sikj nich om mienen Wajch, daut haundelt sikj om Gott sienen Wajch. Un dan sajcht hee: "Belia mie." Wie haben aul dise Dinja, waut ons soo jankrich sent, un foakenmol dan trakjen dee ons no veschiedne Städen, oba wan Gott ons leiden deit, wan Gott ons lieren deit, dan sent wie eensennich. Un dan sajcht hee: "Belia mie. Leid mie opp diene Woarheit un belia mie", sajcht hee. "Wiels du best de Gott, dee mie halpt." En aundre Wieed jesajcht, opp Gott kjenn wie ons veloten. Hee woat ons halpen. Hee es dee, waut ons halpen deit. Un wie räakjnen opp am aule Dach. Soo, ekj hop, daut du finjst uk Troost en dit. Wan du die finjst, du best en soone Loag, wua du motst schwoare Entscheidungen moaken, wua du die nich trajcht weetst met dit ooda met daut, es daut een goodet Dinkj ooda noch een aundret goodet Dinkj, kjikj die aun. Kjikj no Psalm 25, Varsch 4 un 5, soo aus ekj ieescht aul läsen deed, daut sajcht: "Herr, wies mie diene Wäaj, un wan diene Stäajen sent, leid mie en diene Woarheit un belia mie. Wiels du best de Gott, dee mie halpt, un ekj räakjen aule Dach met die." Ekj sie Henry Redekop fa de Korte Aundacht.